अरे बनवारी महतारी, बनवरिया हमरे जैसे लग्गा एकदम पातर पातर। और दुल्हनिया लायु है एकदम छोट ही का, मोट ही का, ई कवन मेर जोड़ी मिलायु है? का करी बहिनी, पहिले देखेन हम तब हमहूं सोचेन कि मोट ही, लेकिन तब का बतावे, आजकाल सब बिटिया बेटवा अपने लव मैरिज कर रहे हैं। का करी बहिनी, जेही मा बेटवा खुश वही मा हमहू खुश। बेटवा कहिस कि करब तो यही से करब, ना अंते कहूँ हम बियाहवे ना करब। उ कहिस कि हम इनसे बहुत प्यार करित है। अब का करी बहिनी, महतारी कहियाँ झुकही का परी। इनसे बढ़िया तो हमरे सब है एकदम सनी, बढ़िया पातर पातर एकदम कैटरीना कैफ से थोड़ो कम लागित है। और का बहिनी, पूरे गांव भरे मा अतरा मोट दुलहिन केहू के नाई ही। अब का करी बहिनी, जवन मिली तवन मिली। अब आए है सब जनी गौनई बजनई करे तो गाओ तिनका कुछ। अरे दुल्हनिये से गवाई लियो, शरीरी मा तो मोट ही लेकिन देख लियो गौनई बजनई में कवन मेर बाटी, कि वहू मा नाई ही नीक। अरे कहि देउ गावै दिए तिनका, सही सनी मुहा उहा देखावे, नीचवा झुकाए हैं। के हियाँ बैठा है? हाँ पतोहिया, मुंह खोल दे, खोल दे, सही से देख लिए सब। हाँ गढ़न सूरत तो नीके बनी है, बस खाली मोट बहुत ही। अरे गाय दियो कुछ, हम पंचन के देवरान लागत ही, गाय दियो कुछ। गाय दे रे पतोहिया, गाय दे। अतना नीक गौनई गाइस कि इनके सब जौन अबलिक भर मोट मोट कहत रही, इनके सबके मुंह पर तमाचा लाग जाए। ठीक है सासू अम्मा। गावे जात ही। गाओ बहिनी गाओ, हम ढोलक बजावत हन। रतिया का देख्यो सपनवा हो लाल खियाला आंगनवा। रतिया का देख्यो सपनवा हो लाल खियाला आंगनवा। पहली झलक मैंने गणपति को देखा। पहली झलक मैंने गणपति को देखा। जय खेला मैं नाउनिया हो लाल खेले आंगनवा। जय खेला मैं नाउनिया हो लाल खेले आंगनवा। रतिया का देख्यो सपनवा हो लाल खेले आंगनवा। रतिया का देख्यो सपनवा हो लाल खेले आंगनवा। अरे वाह भाई, पतोहिया तो गाना वाना नीक ही गाय लियत है। का हो सालिग्राम के अम्मा, बढ़िया गौनई गाइस ना हमार पतोहिया? अरे देखे मा भले मोट हुए, लेकिन कौनो गुण सहूर मा तो आगे ही। हाँ, कौनो गुण सहूर मा आगे भले हुए, लेकिन मनई निगाह तो पहले शरीरे पर पड़त है। गौनई बजनई तो बाद मा मनई सुनत है, पहले शरीरे पर निगाह जात है। मोट तो हइये है काकी, लेकिन पतोहिया तोहार छोटो बहुत ही, बुरा न मान्यो। अच्छा चलो बच्ची, लड्डू वड्डू लइ लियो, जाओ अपने अपने घरे। बहुत देर से हमरे पतोहिया बुराई करत ही, अब हम नाई सुन पाइब। लियो बूढ़ा आपन ढोलक, तोहका ई बहुत बेकार लागत है, सच्चाई सबका कड़वी लागत है। अपने पूत का कनवा थोड़ो केउ कहत है, जाय दियो हमरे लोग का। जब सबके पतोहिया आवत रही तब तुहू बहुत कानून करत रह्यू। वाह बहिनी बनवारी क अम्मा, हमरे लोग के बेइज्जती करे खातिर बलाए रही है। वाह बहिनी सालिग्राम के अम्मा, बेइज्जती हम करीथे कि बेइज्जती तोहरे सब करे आयु है? चलो बहिनी, केउ इनके लड्डुअन का तरसा थोड़ो है। पतोहिया रे, तैं इन टोला मोहल्ला वालिन के बाती कहियाँ गौर ना कर। हाँ, नाहीं तो जब से आई ही तब से बेइज्जती करत ही। आजकाल के मनई के गुण नाई देखत, कमी सभे देखत है। का भय अम्मा? कुछ नाहीं भैया, वही सालिग्राम के अम्मा आए रही, गौनई औनई करे, दुलहिन उलहिन देखे। तब का भय अम्मा? तब का, जौन ये तिनका मोट बाटी वही पे तमाम बात सुनाए डारत रही, भगाए दिहन ससुरिन कहियाँ। का करे का है, हमरे घर मा पतोह आय ही, काम धंधा करत ही, हमें दूसरे कहे थोड़ो चले का है। बहुत बढ़िया किहू अम्मा, बहुत बढ़िया किहू। हमका हमार मेहरारू पसंद ही, तुहका तोहार पतोह पसंद ही, दूसरे क कहे थोड़ो हमरे लोग का चले का है। केहू आजकाल केहू का अच्छाई बतलात है, बुराई छोड़। चल रे बेटवा चल, अच्छा आराम करे दे पतोहिया कहियाँ। जा पतोहिया जा आराम कइ ले, हम जाई खेते से घास हरियर ले आई, थोड़े कंडी परा रहा। ठीक है सासू अम्मा। तू टेंशन ना लियो, केहू के बाती में न जाओ, हमार तोहार लव मैरिज भय बाटे, तू हमका पसंद करत हो, हम तुहका पसंद करित है, का करे के केहू कहियाँ। तू और सासू अम्मा हमरे साथे हो, तो हमें कौने बात का टेंशन है, दुनिया भाड़ में जाए। ओ मेरा सोहना सजन घर आया, ईद हो गई मेरी, मुझे चांद नजर आ गया। मुबारका, मुबारका, मेरा सोहना सजन घर आया। अरे, हमरे सामने कवन सरम, काहे घूंघट डाल दिहू? अरे नाहीं, नाहीं, तुमका देखावे खातिर डाल लिहेन। देखो, हम अच्छी लागीथे। बहुत नीक लागत ही। चलो, चलो, काव खाबो? बनाए दी नाश्ता में। बनावे के रहे दियो, दुइ ठो समोसा ले आईथे, दोनों जने खाए लीन जाई। जब अम्मा अइहैं घास वास लइके हरियर, तब वही लागे बनायो। समोसा, समोसा तो हमार फेवरेट है। अरे हरजनपुर के बजरिया घुमा दे रजऊ, चाट चाउमीन हमका खियाई दे रजऊ। चाट चाउमीन समोसा खिला दे रजऊ। अरे हरिजनपुर के बजरिया तुहका घुमाइब धनिया, चाट चाउमीन समोसा खियाइब धनिया, चाट चाउमीन समोसा खियाइब धनिया। खवइबे लइ जाए बजरिया महियाँ, लेकिन अबहीं नवा नवा बियाह भय बाटे, एकाक महीना बीते दियो, तब लइके चलब तुहैं हम, चाट खवाइब, चाउमीन खवाइब, फुलकी खवाइब बजार मा। लेव, कंडी अंडी उठाए लाएन खेते सनी, बहुत जोर पियास लागे, चली तनी पतोहिया से कहि देई कि शरबत उरबत घोर दिए, घामे मा होइ जात है दिमाग खराब। पतोहिया रे, दुलहिन, जोर घाम होत है कि का बतावे दुलहिनिया रे। ओ पतोहिया, तनी शरबत मीठा पानी बना के ले आओ बच्ची। ठीक है सासू अम्मा, लाइत बाय। ले आओ पतोहिया, ले आओ। हेलो सासू अम्मा, बढ़िया नेबू, शक्कर और पानी डालि के शरबत बनाए हैं, पी लियो ठंडा ठंडा। अरे तहूँ घोर के पी लिया कर पतोहिया, बड़ी गर्मी होत है। और शौक सिंगार काहे निकाल दिहू, माथे बेदिया नथुनी कुल पहिरे रहू। अरे अम्मा, गर्मी बहुत होत है, हिम्मत नाहीं परत है। अच्छा चलो ठीक बा, जस तहार मन करे। सासू अम्मा, कहित बा कि आज संझा के फरा बनाइ लीन जाए। बनाइ लियो पतोहिया, अगर तुम्हें नीक लागत हुए। हमें तो बनावे में ही बहुत अड़गम लागत है, बड़ा दियर लागत है। चौरे क आटा वाटा चाहत हुए तो चक्की पर से पिसवाइ देई। अरे अम्मा, काहे परेशान होत हू? घर मा जाता बा, चाउर बा, हम पीस लेबे। और जाता के फरा बहुत नीक लागत है। अच्छा ठीक बा, जस तहार मन कहा है। और दाल वाल ले लिहू, घर मा डब्बा में धरा बा, एक ठो महन उर्दे क दाल रखा है, एक ठो महन केराई क दाल रखा है। अरे सासू अम्मा, दुइ दिन आए होइगा, हम सब पता कइ लीन है कि कहाँ काव रखा है। तू टेंशन न लियो बस। भैया रे, पूछा पछोरा ना कर, जवन तुअर मन हुआ तवन तहूँ खावा कर और हमहूँ खवावा कर। ठीक है सासू अम्मा, तो जाइत है हम, फिर तैयारी करित है फरा बनावे। पतोहिया हमार मोट भले ही, लेकिन बहुत नीक ही, बहुत नीक पतोह मिली है। अखियाँ नींद से भरी रजऊ कहाँ रहो, रजऊ कहाँ रहो, बलऊ कहाँ रहो, अखियाँ नींद से भरी है, रजऊ कहाँ रहो। बहिनी, कहाँ गई तोहरी सास? बैठ जाओ बहिनी, पिढ़ई देई। दुअरवा तो बैठी रही। बहरवा नाहीं देखेन तब्बे तो घर मा आयन बाटे। अरे बहिनी, तिनका दुइ आड़ी पियाज होत तो दइ देत्यू। अरे कौनी बात नाई बा बच्ची, बैठो, हम लइके आइत बा दुइ आड़ी पियाज तुहें खाती भीतरे से। अच्छा जाओ लइके आओ, बैठी बाटे हम। बड़ी मोट ही भगवान जाने। बैठ जाओ बहिनी, कुछु कहत ह्यू? बुरा न मान्यो बहिनी, लेकिन हमरे देवरे के हिसाब से बहुत मोट ह्यू तू। अरे हम तो बहिनी, हमार शादी तय हुए वाला रहा, दौड़त धूपत रहेन, पुलिस के तैयारी करत रहेन, एकदम बढ़िया फिट बनी रही गयन। तुमका बहिनी कैसे पसंद कैली ही ना, एकदम बेमेल जोड़ी बाटे, कौनो मियले नाई है। बस करो, बस करो बड़का, का सुनावे आई हू हमरे पतोहिया कहिन? जे आवत है ते कुछ न कुछ सुनाइन के तो जात है। अरे काकी, तुम कब आइ गयू? अरे, जब तू पुकुर पुकुर करत रहू ना, तब हम आयन है। अरे, कुछु नाई काकी, हम ये कहत रहन कि थोड़ा योगा वोगा कइ लेती तोहार पतोहिया, तो ठीक होइ जाती। हमरे पतोहिया के ज्यादा नसीहत दिए क जरूरत नाहीं बाटे। हमें नीक लागत ही, हमरे बेटवा के नीक लागत ही, तो तोहरे सब काज आय आय के बोला करत ही पकर पकर। ओकर गुण ढंग क्यों नाहीं देखत है, बस मोट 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 पूरा गाँव मोहल्ला परिवार सब सुनावा करत है। आय हम कही बा तोहरे सबसे कवन मतलब बाटे? हम तो नाई केहू से मतलब राखित है, का करे हमरे घरे आवत हो सब? जाओ काकी, दुइ ठो पकौड़ी बनावे जात रहन तो चली आन ना पियाज माँगे, नाहीं कहूँ फ्री फंड मनई सब बैठा है, सबके घरे काम है। ना मिली है यहाँ पियाज औ ना लहसुन मिली है यहाँ, खेती नाहीं धरी बाटे यहाँ, जाओ निकलो यहाँ से। कौनो शौक नाहीं लाग बा तोहरे घरे पियाज लिए का बुढ़ंचो, बहुत घर बा, केहू घर से लइ लिया। चली जाओ ऐसे ना पे बताई नीक। हाँ हाँ जाइत है, तोरे यहाँ फूल नाहीं बिछावा है कहूँ घर में। जेई आवत है तेई सुनाइ चल दिया था। का रे पतोहिया, तोसे जवाब नाई दियत बनत है? काव कही अम्मा, तोहरे सब हमें पसंद करत हो, पूरा गाँव हमार मजाक उड़ावत है। का करी, हमार शरीरे ऐसे है। चलो ठीक बाटे, जौन मन कहे तवन ते कहे, अपने दिल पर न लिया करो, केहू से मतलब न राखा करो। लाओ, फरा बन गए का? हाँ अम्मा, दुइ तीन घान बन गए। हम कहन लाओ कुलिया बनाए ली, तब सबका इकट्ठे बलाई खाए खाती। लाओ पतोहिया निकार, हमें फरा सबसे अच्छा लागत है, खाली बनावे ही क नाहीं आवत। टेंशन न लियो सासू अम्मा, अब तो हम आइन गन बनावे खाती। यो ठंडी ठंडी आइसक्रीम, कैम्पा कोला वाली आइसक्रीम। मम्मी लइ दी आइसक्रीम, मम्मी बहुत नीक लागत है। काव भाव दिहो भैया आइसक्रीम? अरे बहन जी, कौनो साग सब्जी थोड़ा हुए कि भाव पूछत हो। 10 रुपया वाली, 20 रुपया वाली, 40 रुपया वाली, 50 रुपया वाली, 100 रुपया वाली, 150 रुपया वाली, 200 रुपया वाली, कवन लेबो? हे भैया, बिना भावे पूछे लइ लेई? ए मम्मी, चिलम वाली चाहिए। चुप रहो, नहीं मारब एक थप्पड़ अब्बे। 5-5 रुपया वाली लइ दीत है, सब जने खाइ लियत जाओ। भैया, 5 रुपया वाली हुए तो दइ दियो तो। अरे बहन जी, 5-5 रुपया वाली आजकल आइसक्रीम नाहीं मिलत है, 10 रुपया वाली है, कहा तो दे दी। दइ दियो भैया, दुइ ठो 10-10 वाली, चक्कू लइके काट काट दइ दी अब सब जने कहियाँ। ए भैया, आइसक्रीम होई, हमरे पतोहिया दइ दियो, जौन मन कहे तौन खाई लिए। हाँ दादी अम्मा, बताओ, कौन वाली आइसक्रीम लेबो? 50 वाली, 100 वाली, 200 वाली, कौन अपने पतोहिया खवाइबो? बताओ रे पतोहिया, कौन खाबे? अरे अम्मा, कौनो लइ लियो। ठीक है दादी। अरे, सास हुए तो यह तरह कै, केतना मोहा थी, 20-20 वाली आइसक्रीम खिलावत ही। मोटकनो कहिया खवाए खवाए और मोट कइ दियो काकी। चुप्पै रहो ना, अब तोहर बताईब, न बैठो। हम चाहे अपने पतोहिया क खवाए खवाए मोट करी, चाहे पातर राखी, तोहर का पेट पिरात है? दइ दियो भैया, दइ दियो, 10-10 रुपया वाला दुइ ठू, चक्कू से काट काट खवाए दियो। इतना हमरे रुपया नाई बाढ़ा है कि 20-20 वाला लियब। देखो बहिनी, पहले दादी के निकार देबे, 20-20 वाली ऊपर ही रखा है, तब तोहार निकारब। पहले आएन तो हमार आइसक्रीम पहले निकारो भैया, बाद में आई नी तो इनके बाद में निकारो। पहले और बाद वाली बात नाई बा बहिनी, 20-20 वाली ऊपर रखी है, 10-10 वाली नीचे रखी है, ऐसे कही थे। देखो, तो पहले हम्मे दियो, नाई लौट जाबे। दिन भर आवत है बिकाए, कौनो तोहरे दुकान नाई है। जाओ बहिनी, के रोके है? चल रे, दूसर दुकान वाला आई तब लियब। नहीं। मम्मी। चल, लिया तो बाय, पै पै शुरू होइ जात है। दइ दियो भैया, दइ दियो, पहले मोटकी निपटाई दियो, तब हम्मे दियो। फिर तू घुघटा हो, हमरे पतोहिया कहिया मोटको कहू, पै निकारब लाठी, सोटे सोटा तुम्हें गिराई देरी मार के। दौड़ियाओ सब जने, आग लाग गए, आग लाग गए जगन्नाथवा घरे, गाँव वाले दौड़ियाओ। अरे हो, देखो दादा, जगन्नाथवा घरे आग लाग गए, जाइत है। यहीं रुक पतोहिया, हमहू जाई देख लेई कहाँ अगिया लाग बाटे। हमहू चले दियो ना सासू अम्मा साथे। चलो अच्छा, सब दोनों जनी साथ में देख आवा जाए। चाचा, आइसक्रीम दे दियो ना। बेटा, अब तोहरे मम्मी अइहैं तो देबे, पैसा नाई है ना तोहरे सबके पास। दौड़ियाओ, दौड़ियाओ सब, आग लाग गए, आग लाग गए। अरे हमारी मैया रे, हमार बेटौना अंदरवा सोवा है भौजी, और आग लाग, हम कैसे जाई? अरे गाँव वाले, केउ बचाई लियो हमरे बेटौना कहिया, अंदर सोवत है। हम जाइत है, हम जाइत, आगी म कूद पर बचाई लाइब। नाई भौजी, तुहका नाई जाए क बा आगी महिया, बहुतै लपट लागत है। अरे, गाँव में केउ मर्दे नाई बाटे? बुलाई लियो, यहाँ मेहरिया मेहरिया काव कई पइहैं? सासू अम्मा, अब सोचे समझे के टाइम नाई बाटे, गाँव के मर्दे सब कामे गए बाटे, अब हमहिन का बचावे परी। ई काव कहत ही रे पतोहिया, आगी में कैसे ते कूद परबे? रहे दे बे, केहू फोन कई के मर्दन का बुलावा जात है। अरे भगवान, हमार पतोहिया नाई मानी, कूद गए अगिया महिया। हे भगवान, सब अच्छे किहो, सब अच्छे किहो ओकरे साथे। हमरे बेटवा का बचाई लियो, तुम्हारे एहसान जिंदगी भर ना भूलबे। ऐसी आओ, ऐसी आओ बेटवा, आओ हमरे गोदी मा। देखो आग लाग गए, आओ, आओ बच्चा, निकाल लै चली, आओ, सोवत रहे हो? हमार औ हमरे बेटवा का रक्षा किहो प्रभु श्री राम, कौनो मेर दोनों जन का बचाई लियो। लियो, बेटवा तोहार नीक बाटे, परेशान ना हो। तनिका बत्ते चलो आगी लग से, लपट लागत है। आज हमरे बच्चा कुछ होइ जात तो हम का करित, हमार अकेले बेटवा रहा। नीक हो बेटवा, नीक हो? हाँ मम्मी, चाची हमका बचाई लीन, हमका तो पता ही नाई रहा कि आग लाग है। ए पतोहिया, तुमका आगी में कूद जाए क चाहिए? तुमका कुछ होइ जात तो, हाँ? ये भी तो कूद जाए क चाहिए आगी में। अरे सासू अम्मा, हमका कुछ ना होई, बेटौना से जरूरी कुछ नाई रहा। घर मा सोवत रहा, का पता ही नाई रहा कि आग लाग गए। सब खाली हाय हाय चिल्लात है, नाई कि पानी डार दिए, नाई जाए के लड़िका कहे उठाए लावे। हे बहिनी, हमका माफ कइ दियो। जब से तोहार बियाह बा, तब से तोहार खूब मजाक उड़ाएन, खूब मजाक उड़ाएन, लेकिन आज तू ना होती तो हमरे बेटौना के जान चली जात। सबका भगवाने बनावत है परमात्मा, केहू के मजाक उड़ावे का नाई चाही। सबसे हिताई बनाए राखे के चाही। कब्बो कब्बो आफत मा दुश्मनो काम आई जात है। यही लिए केहू कहिया नी उल्टा सीधा नाई बोले के चाही। आज समझ मा आई गवा। उठो बहिनी उठो, गलती सबसे होवत है, लेकिन आज के बाद महिया चाहे केहू काना खोदर, लूल लंगड़, मोट पातर जवन हुए, केहू के मजाक नाई उड़ावे का चाही। अब देखो, तोहरे सब कितना हमार मजाक उड़ावत रह्यु, लेकिन तो आज अपनी गलती के एहसास अपने होइ गए। बहिनी, हमका आज अपने गलती का एहसास होइ गवा। बहिनी, हमहू क माफ कइ दियो, हमहू बहुत मजाक उड़ान तोहार, लेकिन कब्बो केहू से काम पर सकत है, दुश्मनो से काम पर सकत है। दुश्मनो के मजाक कब्बो उड़ावे के नाई चाही, ई शिक्षा आज हम सीख गए। चलो अच्छा, अंत भला तो सब भला। आज तो तोहरे सबका अपने अपने गलती का एहसास होइ गए। हाँ चाची, हमका माफ कइ दियो, तोहरे पतोहिया बहुत मजाक उड़ाएन। अच्छा चलो, अब हियाँ बहुत लपट लागत है, हियाँ से निकरत जाओ। चलो अच्छा, निकरत जाओ, अंत भला तो सब भला। तब आपको सब देख लियो भैया बहिनी लोग, केहू के हंसी मजाक उड़ावे के नाई चाही, कब्बो कब्बो दुश्मनो कामे आई जात है। और सबका परमात्मा बनाई ही, चाहे कि मोट हुए, पातर हुए, लूल लंगड़, काना खोदर हुए। और जो आज के वीडियो पसंद आए हुई मोटका देवी के, तो वीडियो का लाइक कइ दिहो, प्यारा सा कमेंट कइ दिहो, और चैनल का जो सब्सक्राइब ना किए हो तो चैनल का तुरंत सब्सक्राइब कइ लिहो।